Hey, Bathari. Hey, Bathari. Lendong. Oi, cha. Let it go. Thang, thang, thang. हमने माता जी ने उतनी ही जगह पे आना नाम लिया। हम तो गुजरात के रहने वाले हैं। आप गुजरात में आओगे? गुजरात आता है। गुजरात आने का? अभी नहीं आया, कभी आएगा। अच्छा, भगवान की मेहरबानी। ठीक है।